Hello guys. Tæ pdiang sñiawbha ya phi cha kani ka channel ka yong nga. Yong wan ne ka sngi. Tæ nin pynmih video nong. Tæ katæ leh da boon ki comment nga ong ki, o sket ini dep yong inyu skoit, o Mexico skoit e jop. Jop u skoit paidbah, areng dunga skoit o Mexico. Tæ jop u, tæ spah sngi masam leh jop u. Ini dep itu leh ki, tu pynman program. Tæ da yoh jingchi tæ mo, na liang tæ u skoit u Mexico, jop u skoit u Mexico, areng dung o. Tæ sei wi leh kwah u pyntip cha phi paidbah. Khan pa ya wen ne 20, 21 tarik. Nadooh ka yadaw masi leh heh bha. Tæ ka bumper masi leh heh bha. Kwah phi tip wei thaw mo. E u khana phi tæ mo. Kani kam ka jaw wi lok heh, ya phi tip tu wa. Chok man bha u yalai yadaw masi, bad u yalai cha ka fete u ya pkhle u yaleh housie. Tæ ka fete ne ka fete wa da pynlai da ka chnong Wapung Skur, Dong Snaleng. Tæ ka tarik, 20 tarik wa 21 tarik, pynman ki ya kani ka fete. Tæ day 1, 20 tarik wan April, 2026, masi wan game ne, u Rembo S Bamon, u Sniang Tarki u Yes, u Sang Heh, u S Bamon, u Sang Polo, u Sanroy, u Sang Kritik, u Rngem Heh, u Blei Yamala, u Khain Rein, u Jai Yalong, u Rben, u Rilang, u Pathan, u Pi Bamon, u Phareng, u Wanchwa, u Pring, u Bigin, u Rngem, u Ibas, u Pring, u Chamoit, u Khe, u Kos, tæ u Masi Balang Jwai, Masi Blen, Mas Pring Jacob, u Pring Yo Musniang. 20 tarik ini program masi. Tæ ha ka 21 tarik wan, day 2, u Sniang Ku, u S Bamon, u Sniang Le, u Kam, u Kan Khliehriat. Tæ u Nop, u Hamlet Sabah, u Takra, u Rimis Nongbah, u Le Karti, u Rilang, u Le, u Lop Changpung. Germany, u Skem Rymbai, u Sniang Changpung, u S Bamon, u Sang, u Lam, u Yes, u Ar Malik, u Rangat. U Stem Nartiang, u S Bamon wa u Nartiang, u Sanroy. U Rngem Mupala, u Wanchwa, u Pring Khan, u Rilang, Pring Khian u Rilang. U Le, u Elat Laskein, u DJ u Yo. U Pring u Blei versus u Pring u Rilang. Tæ kan don ka bumper housie. Ha ka 20 tarik, wa mut ne, ka bumper housie, i dor yong ka, hei dor 5 lak tyngka, 5 lak tyngka. Tæ ha ka sngi mynstep wan 21 tarik, ka prize pool yong kani ka housie toh 25 lak, 25 lak mo ba, ma hanong, 25 lak. Tæ kiti dor yong ki ticket wan pu em booh ki heini, katnu dai ki chi ticket. Yo pait katæ mo, da yoh khana phi. Mo pu em thoh dor ki heini. Yang ati leh yoh phone pha sen mo. Tip yow leh wem kam. Ni se paidbah kata ka bumper housie wa daw man ha Wapung Skur. Metu 5 lak, mynstep 25 lak. Besa. Tæ ya poi mo. Moi nga leh. Metu ym poi, mynstep da dep u khi cha jrong dep ten dep samna je de u her da bai stai. Dep u dom mi bi chini nong. Tæ nong bai ba so sup so bangale. Tæ pait yu phi nong. Yo. Ngiah bha u chna yung chini wa toh i khi. At chwa booh leh em toh. Ar toh sabar. Ne bha i khi u chna thare ma re bru nong tæ booh plek. Plek na la booh ha lam bai dong le li bai cha cha booh ka. Pynte daw sa cha ha. Tæ phi pait ni ma daw ring wa ro chibiat dei dep yow phi pait ni kamnu ja yow phi. Tæ daw ring video leh step by step nadooh sdang u chna ini yung hadooh u dep complete yow upload ya phi mo ba. Tæ katæ yow thoh jingtip chwa ya ki dor yong ki ticket yong kani ka housie. Nadooh day 1 hadooh day 2. Dep yow chal katæ mo ba. Okay. Kamni ya booh ki ha ka poster. Tæ kam man kamtæ, ba booh leh kamtæ. Ba. Tæ katu chut ya katæ chut du kamtæ. Tæ kiwa kwah li pait yadaw leh ba. Tæ ka jingpyntip nga man ko du kamtæ hi, ka por leh dang biang hi, katæ upload ka, de upload yo. Yow phi pait wut wut ne. Tæ tu dang yi we be se ka dang sil yo hi lai. Mo ba. Tæ nga tut tæ hi. Sñiawbha support, share, like, comment ya kani video nga. Pait leh hadooh kut. Tæ lada em i bakla leh sñiawbha map. Mo thaw. Tæ yam tu chu du tæ. Tæ iwa comment phi leh da dep pynhun ya phi. Tæ yow satia yow ing tu wa da ong ya phi. Kumbu nga senda. Klam nga ngam jo dam nga u leh, tæ yow. Mynda poi, neini na pala liwan chnong, da tæ yow lai, pynyoo ya phi tæ. Khublei chiboon du tæ, khublei. Ma, khublei, see you. Kamnu yoo phi paidbah, yoo suk hi mai. Yoo phi nong. Tu ni bha toh itu madan daw plaster ki dei cement, da bha plaster ki. Tæ ho da bha plaster ki tu, da u leh dei tre. Wadu ya pele hei mynstep tu ya liwan. Tæ mana toh ki cha jrong. No, tu leh ada tu. Tu, na dep.